أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النميمة, гӀела гъайикӀнила баб саби. قال الله تعالى, ЧевяхӀил Аллагьли иб: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. Аллагь икӀуси гӀязза ва жалла, хӀу мутӀигӀмайкӀуда гьар хъябирус адамис, مهين, увяхӀси, هماز, гӀяйибтавиркьуси, مشاء بنميم, гӀела гъайкӀуси. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Идбагли иб: لا يدخل الجنة نمام. Ургар меддихус адам алжанас кахӀерхар. وروى كعب, буриб, أنه, анцӀбукь, أصاب, Бани Исраилтачи баиб قحط, дегъдеш. فاستسقى موسى عليه الصلاة والسلام. Мусани, Муса идбаг عليه الصلاة والسلام, ихини заб даргъес вягӀун букили адамтира. مرات, чуйнара. فما أجيب, жаваб бедхӀебадиб, заб дархӀяриб Аллагьли. فأوحى الله إليه, сунечи Аллагьли вяхӀю вархи, малайк вархи Муса идбагичи. إني, ну хӀякьли, икӀусай Аллагь гӀязза ва жалла, لا أستجيب لك, хӀед жаваб хӀялугас, ولا لمن معك, хӀечи бархбиубтасра, وفيكم, хӀушазивра, نمام, ургар меддихус адам левли. قد أصر على النميمة, ургар меддихуси даим кайубси. Тавба хӀярибси хьуна адам лев хӀушазив, ил багьандан нуни хӀушаб заб дирхьайрис, икӀусай Аллагь гӀязза ва жалла. فقال: من هو, чи сай их урагу, икӀусай Муса идбаг, حتى نخرجه من بيننا, нушала ургав дуракайахӀен. فقال, Аллагьли иб гӀязза ва жалла: يا موسى, эй, Муса идбаг, أنهاكم, нуни хӀушаз нагьюбирулра, عن النميمة, ургар меддихмайхидая или хӀушаз хъарбирулра нуни дебали, وأكون, ну вишав, نماما, меддихули ветаишав ну, икӀусай. Урили хӀушала ургав цӀахалли, асухӀейру секӀал сабгу, цӀахарасра, ургар меддихасра ну. فتابوا, тавба дариб, بأجمعهم, балли кьани, فسقوا, дариб, бахун. وحكي, буриб, أنه نودي على بيع عبد, икӀусай. Ца лагъ вирцахӀели, базарличиб тӀама дариб, иш лагъизиб ца камси гӀяйиб леб, силра агара. Се гӀяйиб сабив? Ургар меддихни саби. Ил гӀяйиб силра ахӀенили, лагъ асиб. ГӀер ца камси замана дикибхӀели, итти лагъли, хьунуйчи вягӀи, ит мурул хьуна, илала ургала баэс багьандан, хьунуйчи вягӀи, хӀини ца хӀябал гъез далгӀяс мура, бугас мутӀус дис каса икӀулсай. Ну, итини ибси барили хьунуй, итит дис касили, аркьул сари ит мура гъез далгӀяс. ВягӀи муруйчи викӀул сай, иш хьунул адам хӀей велхӀес, хӀей кавшес ларкьул сарну, хӀядурли ван хӀей. Усула дара, усусила дара, гӀер ракӀибхӀели, гӀер баладхӀен нумаллира ахӀенра. Усула дали сари, ракӀил дисра сарра, ралризул сар, ит кавшес илини, кебасил илин дис, гӀер карушил сари ит хьунул адамра, гӀер бакӀили ит хьунул адамла гӀелабтани, ит мурул адамра кавшил сай, кӀивяхӀли гӀу гьаладяхӀна дахъал къалмар кайкиб. Бахъал адамтира кабшиб, гӀер кӀивяхӀли гӀу гӀясалис къаршира биа, къарши кабизахъур. Се бетаурра, ца итит лагъла ургар меддехнили. Ургар меддехни ихунабси, гӀер асухӀебируси, Аллагьли хӀярамбарибси, сунечибли дебали халас бунагь лебси ихуна секӀал саби. ГӀеррара буриб, ца адам сунела рузи ребкӀили, рухил хӀяририхьили чарбиубхӀели, итав сунела мургьила секӀал гӀелабкали, итид кайсисил дугали хӀяб беркъуб сай вягӀи. ХӀяб беркъубхӀели, ит хӀябла цӀа барги сай. Игули ит хьунул адам. Урухиул вакӀили нешичи, се бирул лерсирив нушала рузи, се хӀянчи бирусирив, сегъуна саррив? ГӀяхӀтира дири, дебали ца секӀал вайси лебсири. Се сабрив? Итит дугели рягӀи лехӀяхъили унрубачи, идала гъай даили, цархӀилла духили дурули, ил багьандан их хӀянчи сабри итала икӀуси. ХӀябиалли, ити цӀа балкабкибси буи саби или ит нешла дархьа рузис или икӀуси, ити цархӀил барес вирхӀейрар чилилра. Ургар меддехнила хӀянчи ихуна саби, их хӀянчи бархбатес икӀусай, тавбу дарес бусурман адамли тавбу даралли, бунагьуни уркайцусари. Тавбу селис бикӀусив? Тавбу сунен дарибтачи пашманиубли, гӀер итити сапуй партал бирцибхӀели, се кьяйда умубирар хӀяхъси партал, ит гӀяйда умубируси сай, умутти гьалли марти, Тавбу даралли. Ихгъунабси ургар мед дихуси адам тавбу дархӀели вебкӀалли, жагьаннамла агьлу сай. Къянала хӀяэзиб باب الكذب, къянала баб саби икӀусай. Къянала гъайла дурус. قال الله تعالى, чевали Аллагьли иб, عز وجل: «فنجعل لعنة الله على الكاذبين». Нушани лягӀнат бурша икӀусай их къяна угьус адамичи. Расулла икӀусай, набзи къяна бурибси адам чи виалра, ит адамли сунес жагьаннамлизибад мер хӀядурбараб. Къяна бурни багьандан. Чекайзира икӀусай мардешличи, мардешличи чекайзадалли, мардешли гӀяхӀдешличи вархиу, гӀяхӀдешли алжаначи вархиу. Марли угьул гӀямру деркӀалли, сиддикьан или урали бирху сунес Абу Бакрла гӀяйда, марли угьуси, дебали марси адам сай или. Къяназирад гьарахъдикира икӀусай, къянани се биру? Къянани вайдешличи, пасихӀдешличи вархиу, пасихӀдешли бунагьичи вархиу, къяна угьули бунагьуна верхӀуси итис كذابا, къяна угьуси сай или кьимала бархӀи, илкьяйда жагьаннамзира вирар. Ил багьандан къяна угьусира, ургар мед дихусира, ихтигъунабти бунагьунала бегӀтани тавбу дарес чеббирар, тавбу дархӀералли, жагьаннамла агьлу бирар. ГӀяйшатзибадлира буриб икӀусай, Расулла хъалибаргли, Расуллайс вегӀла дебали хӀейгус чи саю, къяна угьус сай. Къяна угьуси вайси адам сай икӀусай. Къяна угьул барх хӀебатурси адамис ويل له، ويل له или жагьаннамла къада саби или, кьяйда баянра бариб илис. Гьанна мардеш бурусили адамлис сегъунабси даража лебал, сегъунабси анцӀбукь лебал мардешла ваэс. وحكى ал-ЯфигӀини буриб икӀуси عن шайхизибадли. قال иб, كنت ну ибра عند الشيخ, шайхла мякьлав ГӀябдулкьадир бикӀусила, رحمه الله, Аллагьла сунес уркӀецӀ барабну, ونفعنا به, сунечил нуша манпагӀятдеш барабну. فسأله سائل, ца вакӀес адамли хьарбаиб икӀу сайзи, على ما بنيت أمرك, хӀела анцӀбукь илкьяйда халаси шайх ветаахъули, халаси даражала адам ветаахъес се балли виубрив хӀуни, се бирули ил даражачи айкирив? قال иб, على الصدق. Мардеш бурахӀели, мурталра марси ахӀи гъай хӀейрахӀели, къянара гӀела гъайра вайсира батули, марсицун бурахӀели, Аллагьли их даражачи ахъира. وما كذبت قط, гьачамалра къяна хӀебурра нуни икӀуси. قال иб, رضي الله عنه, كنت ну ибра صغيرا виштӀал, في بلادنا, нушала шагьарлизив, нушала мерлизив икӀусай. وتبعت بقرة حراثة, хъу далцуси унцис гӀелавад вашул леври ну икӀар. فالتفتت إلي بقرة, ит хӀяйван, ит унц набчи шурбухъун икӀар гӀелаба. وقالت ибра: يا عبد القادر, эй ГӀябдулкьадир, ما لهذا خلقت, иш секӀайс акӀахъубси ахӀенригу хӀу? وما بهذا أمرت, хӀяз ишчибли амру барибсири ахӀенгу? Сен ил бирусири, хӀела цали хӀянчи биэс гӀягӀниси угьули унцли шурбухъи гъай иб икӀар. فرجعت فزعا إلى دارنا, нушала хъай вакӀира икӀусай нешичи, дебали урухиубли. فقلت لها, нешизи ира икӀусай, هبيني لله عز وجل. Аллагь багьандан, наб хӀени секӀал арц вагьанна, ну учӀес укьяс гӀягӀнил буил саби, дила хӀянчи цархӀил барес гӀягӀнис буил саби, идунти мицӀирагла мякьла хӀяшули. وأذني наб ихтияр дага угьул наб في المسير гӀяркьнизив إلى Багъдадлизи. أشتغل بالعلم, гӀилму учӀес вехӀирхус, وأزور الصالحين, гӀяхӀтачу зиярат шадивирар вашус. فسألتني, нешли набзи хьарбаиб, عن سبب ذلك, их секӀа сабабзибадли. Сен илкьяйда хапли ит сайчивад ишатӀи шурухъунрив? Се бетаурая илину? فأخبرت, сунес хабар бурра, بخبر, наб бетаурси хабарличибли, فبكت أمي, дила неш рисирари. وقامت, тӀашизур, إلى 80 دينارا, икӀуса, أورثها أبي, дила дудешли, чунала халатазибад бутӀали дуцибти, 80 мургьи лерри. فتركت, неш датур, لأخي, дила узис, 40 دينارا, وخاطت في دلقي, дила хӀямази дирбур, дигьун, تحت إبطي, шай уди, 40 دينارا, 40 мургьира. وأذنت لي, набзи, بالمسير, арбан гьанна учӀес ахъсбариб суял ва гӀягӀнили ихтияр дагиб. وعاهدتني, набзи вягӀдара бариб, على الصدق في كل أحوالي, чинавалра, сегъуна мерличи къаршикадра, марси ахӀенси гъай майрида, къянала гъай майрида. وخرجت, ну дураухъунра, مودعا, сай нешли талихӀ виахъабилра валли, нуни нешисра гӀяхӀил калнилра или дураухъунра. فهذا وجه لا أراه إلى يوم القيامة. ГӀергьи вакӀайчи ну кавлусалра хӀябалас, гьатӀи цалица къаршихӀеркути дяхӀ сар, нушала гӀямала барес цаладикес. ГӀянсат замана нушаб лабхӀяан. Се бетаур гӀерир, وسرت, вашулуира, مع قافلة, ца адамтала укьясчи варх вашулуира икӀар. صغيرة, биштӀаси. تطلب بغداد, тӀалаббирар. Багъдад аркьули идира, идачи варх нура ватихира. فلما تجاوزنا, нуша, همذان, бикӀус шагьар таби идала, ит шагьарлизир шалавухъунхӀели, وكنا, нуша диибра, بأرض كذا وكذا, ишгъуна ванзачи детаира. Ца ванзачи, пулен ванзачи. خرج علينا, нушачи дурабухъун, 60 فارسا, нушачи къаршили 60 урчила мурда дурабухъун. Се бариба илдани? فأخذوا, чули буциб, القافلة, 60 урчила мурда къачагъунани ишди нушачи бархти, нуша далдуцира. ولم يتعرض لي أحد, набчи цалра дакӀухӀеиб, ну виштӀа дархӀя сайхӀели. فاجتاز بي أحدهم, ца вакӀиб рахли икӀу сай, ил балли ахтардварили, балли къала мас анра керасил балкьаурхӀели. وقال لي, набзи ибра: يا فقير, эй пакьир, ما معك, хӀечи барх се леба? ХӀела селра лебу мас? فقلت له, сунези ира: 40 دينارا, 40 мургьи лер дила. Нешли къяна мавурад или хъаркаварибсири ну, керкасал, керкасаб, нешла амру бухерайкус. فقال: وأين هي? Чинара илди? — викӀар. قلت, нуни ира, مخاطة في دلقي تحت إبطي, дила шай уди дирбули лер. Ит 40-ра мургьи. وظن, гьанбикиб, أني, ну, استهزأت به, сай дукецӀикайчи, сай илгьам кабикили, فتركني, ватурли, وانصرف, чаркавли арагӀун ил адам. ومر بي, набчи, آخر, кӀинайс цахӀелра вакӀиб. وقال, ибра, مثل ما, иличи мешус, قال الأول, гьалав или айда, итинра хьарваиб. Ну итизира ит жаваб бурра, гьалаб буриб айда. فجاوبت بجواب الأول, гьалаб жавабличибли. وتركني, итинра ватурра ну. وانصرف, ара. Эрдира илди мякьла бягӀунхӀели чула къачагъунала халаличи, وتوافيا عند مقدمهم, идала вегӀла гьавсичи бягӀун илди. ИтабягӀунхӀели, فأخبراه, кӀилинра хабар буриб, بما سمعاه مني, набзибад баибсичибли. Их икӀу сай дархӀя. Или викӀахӀели, فقال علي به, ит набчи кайхьана дила гьала итикӀес. فأتي بي إليه, укиб. وإذا هم على تل يقتسمون أموال القافلة. Ит нушала гӀяла балли къала масра бучили кабихьили, цела биштӀас дубургъуна гӀяхӀбиус мерлизи, итани чула мас бутӀеса. Ит кебасибси, ишди кьапилазибад кебасибси, ил къачагъунани чула 60 адамлис бутӀеса. فقال لي, набзи халали викӀу сай. ما معك, хӀечи барх се леба? فقلت له: 40 دينارا, 40 мургьи лер. Ихъайда шайдитӀун, эрдара, хьарбаиб викӀуси. Гьачам гьатӀира. ХьарбаибхӀели, فأمر, амру бариб, بدلقي, дила хӀяма чеббатахъес хъарбариб викӀусай. ففتح, абхьиб, فوجد فيه الـ40, 40 динара мургьи даргиб. فقال لي, набзи иб ит халали чула къачагъунала: ما حملك على الاعتراف, се секӀай хӀи мукӀур ваахъирив? Чили мукӀур ваахъибсирив? ХӀела нушани итити даргес хӀейрахӀери, я ит мер багьес хӀейрахӀери нушани хӀязиб, хӀи мукӀур хӀекьадли. قلت, нуни ира, إن أمي, дила неш, عاهدتني, наб вягӀда бариб, على الصدق. Сагайда виадра, чина виадра, сегъуна урехила мела виадра, мар бура, къяна бурмабурта. وأنا, нура, لا أخون عهدها, нешла вягӀдас нуни хиянатдеш дирхӀявирис. فبكى المقدم, итити кӀусай чула къачагъунала бекӀ висииб. وقال, ибраиб: أنت لم تخن عهد أمك. ХӀела нешла вягӀдас хӀин хиянат хӀебарри. وأنا, нура, لي, наб, كذا وكذا سنة, исцада-исцада дусмазив узули, أخون عهد ربي, дила Аллагьчи, Аллагьла вягӀдачи хиянат вирули гӀямру деркӀира. فتاب على يدي, дила гьалар итит къачагъунала бекӀли тавбудариб. فقال, ибраиб, أصحابه, сунела юлдашунани, ди шутӀун уркӀен вегӀрагътира ит ца, итра 60 лебтири. Ну, أنت, хӀей, كنت, виубри, مقدمنا, нушала вегӀла гьалав суир, في قطع الطريق, гьуни чябиркьяли. وأنت, хӀей, الآن, гьанна, مقدمنا, нушала вегӀла гьалав сайри, في التوبة ибра. Гьанна се бетаура, فتابوا كلهم, балли кьян тавба дариб, على يدي, дила гьалав, ит 60-нра тавба дариб. وردوا, чули чардатур, إلى القافلة, гӀяхӀчи, ما, ил, أخذوا من, чузбат кевасиб далли идира чардатур. فهو, ихих, أول من تاب على يدي, кӀусай, дила гьалар тавбударибси наб чебаркьуси бегӀла гьабси анцӀбукь саби икӀусай. نفعنا الله, Аллагьли нушам манпагӀятдеш бара викӀусай, ببركته, ит ГӀябдулкьадирли баракатчибли, وحشرنا, нушара авцаба في زمرته, итала, итхъунабтала укьнаси дарх Кьиямала бархӀи, алжунтазирад укьнаси дарх нушара авцаба икӀусай. Ихъуна саби мардешла анцӀбукь. Гьанна бусягӀятла замана хӀясиббаралли, адамти савнабси анцӀбукьлизиб сабив? Мардеш сягӀида леба? Къяна пужбиубси, къяна, къунби дахъдаибси, халкь цали ца биргӀябиргути, дигалли вачаллизиб, дигалли хӀянчурбазиб, дигалли цархӀил биру-балтусизиб, адамтала къунбала дахъдешли пасадбирул саби дунъя дебали. Къяна асубирус мерлис чинав левсив илалли, къяна асубиру саби хьунул-мурул балбикахъес багьандан, адамти, жамагӀятун жамагӀятчи балбикахъес багьандан, дяргӀизибра дяргӀ чедибикес багьандан къяна бурили, итабра асубирус. Ихти хӀябалра мер сар къяна асубирутира, мардешли лябхусира, къянани лябхусира, ихъуна секӀал саби икӀул сай. Ил багьандан нуша мурталра гъайдикӀутира жамагӀятлизира, адамтазира, жумягӀ бархӀи биалра, цархӀил леб биалра, адам цалабикибси мерлизиб къяна батурли, мардешличиблицун дузес кьадарбараб. Къяна бурутани тавбудалли, къунбира даттирая, мардеш бурадалли, гьатӀира маслизибра баракат бирар, хъали-цӀазибра баракат бирар, дяхӀназибра баракат бирар. Аллагьли ихти ургар меддехнира, къяна бурнира, ихти нушабзира даргтатахъесра, ихтичи зегӀлара дагьаэсра, ихтазира тавбударесра тавфикь бараб. Мурталра марти гъайли дугьули, гӀямру деркӀесра кьадарбараб. Аллагьла уркӀецӀира диаба дунъяличирра. ДубкӀахӀелра Аллагьла уркӀецӀи барили, Аллагьли иманчил бебкӀнира кьадардараб. ДебкӀибхӀелра Аллагьла уркӀецӀи гӀебкабаили, Кьиямала бархӀира къиянтазира дерцахъили, гӀяхӀтачи барх алжунтира тавфикь дараб. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.